Yu wambĩa yĩĩ nĩ ĩthembo ya Kĩthianĩonĩ. Kwekawa ata vaa? Vaa vetawa Kĩthianĩonĩ kya Matha. Vala atumĩa na aka ala akũũ mokaa, nĩ kenda Akamba me ngai yĩtawa Mũthia. Ĩĩ. Na vaa nĩvo mookaa maithemba, ĩĩ, kwa kũvĩvya nyama. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa kyũki nĩmamanyaa. Ĩĩ. Nĩ kũthũku kana nĩ kũseo na makeyũmbanĩsya. Yu mo vaa ithyĩ maendaa ũweta, nĩ kũkwĩthĩwa na kĩangasi, kwĩthĩwa mbua, vau na Akamba mateyũmbanĩsya. Kwoou ũndũ kũkwĩkala katĩ ka kũĩthya indo kwamanyĩkanĩa ĩthembonĩ ya Kĩthianĩonĩ, ũndũ kyũki yĩkwĩkala. Na nĩwĩsĩ kyũki yekalaa ata neka ĩkaweta ũvoo mwaũ? Ndyĩsĩ ũndũ kyũki yethakilye, ateo kwa nzĩa ya ũkũlya atumĩa ala me ovo. Ĩla twĩona mũtumĩa Kĩtũilũ tũminũkĩlĩĩlye ũvoo wa ĩthembo yĩu. Na ũla wathembaa vaa nũũ? Vaa vathembaa atumĩa akũũ matongoew'e nĩ mũtumĩa wĩ vo wĩtawa Kĩtũilũ. Ĩĩ. Ũngĩ weetawa Maima, kwake no vaa ĩtĩo. Ĩĩ. Na ũngĩ weetawa Wambua wa Kĩmanyi, ũla mũnaile ĩthembonĩ yĩĩ. Kwoou aa vathembaa Wambua wa Kĩmanyi, Kĩtũilũ wa Nzomo, Kĩtũilũ wa Nzomo, na Maima wa Mwanya. Na Maima wa Mwanya. Asu nĩ tamo maĩ anene vyũ vaa ĩthembonĩ yĩĩ. Kwoou nĩmo mookaa ũthiana indo na kũthiana Akavi. Nayo ya ũthiana Akavi yeethĩawa va? Twĩ vaa yu nĩ ũngĩ. Ĩĩ. Mũtĩ ũya mũnene wathi wĩ mavia mai. Ĩĩ. Na kũthiana Akavi vaendaa atumĩa nda me moka. Nũndũ Akavi ĩvinda yu maĩ na mũisyo wa kaũ. Vau vai mũndũ ũnesa ũtavya history yavo, lakini ndĩiwe twathi ve mavia. Atumĩa asu matwaa nyama, imwe sya ũvĩvya na ingĩ sya ũtia. Ĩĩ, na maiweta. Maiweta ũndũ mekwenda kwĩthĩwe na Akavi. Ĩĩ, na ĩla kwethĩwa na Akavi aingĩ, kaũ waingĩva, Akamba ala ma kĩsio kĩĩ syana syonthe syambataw'a kũu kĩĩmanĩ. Kyeetawa vaa Itĩ. Ĩĩ, vaa ve ĩthembo. Ĩĩ. Ũkethĩa nĩkyasũvĩĩka. Kyasũvĩĩkĩa vaa. Na ĩĩ, ĩndĩ andũ maithi kaũnĩ mone. Kwoou vaa ve mathembo elĩ, ya ũthiana indo. Nĩ ũthiana amaitha. Na ya ũthiana amaitha, Akavi me vo. Akavi.